Vnvm vchvng rìé, shvngbe svng pàmvrà. Kristu vdòng té rà we mvtú rì wa we kà go nv̀mlat wv́l svng yv̀nglv́m wàí. Vní Piter tiqtut pungwà ciq kèní shvngøtcì yadø í rvtnø, namaq nø nǿnmà wá dèzaqshìnøng, namaq kv́mnøt taq nø vjàng laqyà shvlá èrvmshìnøng, vjàng laqyà shvlá taq nø cíngrál nøt èrvmshìnøng, cíngrál nøt taq nø vdè góng øp dv́ngshì we, vdè góng øp dv́ngshì lòng taq nø tø̄nzán nøt nø gvray dang nøtlø̀m we nøt, gvray dang nøtlø̀m we nøt taq nø angnvm angchvng svng mvkok dvdí nøt, angnvm angchvng svng mvkok dvdí nøt taq nø shóng nøt èrvmshìnøng. Vnvm vchvng rìé, Kristu vdòng télv́m ang dvtv̀ngtv̀ng vl we mòngkà yaciq í dvta nòe. Tiq kv́mnøt, vnvm vchvng rìé, nv̀mlat taq Kristu vdòng té rà we mvtú nø kv́mnøt lòng íe. Rvcv́ngcè lvpat taq kv́mnøt nø mvdø̀ng lòng í we shvngbeí sháìe. Rvcv́ngcè lvpat nø kv́mnøt rvt cúnshàìe. Yesu svng ká mì we wa mvtaq gvrayí pà gø wá dá ngòe, gvrayí ngà dvpvt wá dv́ng bǿà wa nø kv́m we kv́mnøt svng wàe. Vní koqkv́m pungwà tut tiq ciq kèní tiqcé ciq taq vl we Siria cìlgàmzø̀ pè Naman chø̀m tuq we Israel chø̀myoré mècè kv́mnøt dø vngvtshì we kv́mnøt í ràe. Gvray mvsháò móng taq tuq nìgø Israel chø̀myoré mècè nø ang chø̀m angkàng mèkaq Samari wamà taq vl we gvrayò vsvng Elisha yv́ng svng cìlgàmzø̀ pè la tuq nìnø ang mvnggang vna bane wa dvtáòe. Vshuq í we Israel chø̀myoré mècè nø màshvraqshìshaq gvrayí dvbān ngut we tvrà angkàng mèkaq shǿn vzaqshìe. Vngvtshì we, cúnshì we kv́mnøt íe. Kv́mnøt nø rvcv́ngcè lvpat nø nøngbut íe. Wervtnø Kristu taq té rà we mvtú tiq lòng nø nøngmaq rvcv́ngcèrìò kv́mnøt í daqe. Vní vjàng laqyà shvlá, di we, shø̀n we, góng laqyà í dvtan we taq, dòngnøt mvcø̀n í dvtan we taq, góng laqyà í dvtan we taq gø, dòngnøt mvcø̀n í dvtan we taq gø shvla we laqyà svng wàe. Kv́m vsvng nvng mvkv́m vsvng dvhø̀ taq vjàng laqyà shvla we vsvng íe. Yarvgaq mìn móng tut taq táshì we nø rvcv́ngcèrì vdòng taq v́l byoe wae. Vzi rùng wàlv́m mvhø̀ gvlvng wa we màvl mòngzø̀le wae. Rvcv́ngcèrì vdòng taq nø yadø v́l byoe wa nø mvnoq mvkv́mshì we mìn rìí shø̀ nò kà íe. Yalòng nø rvcv́ngcèrì taq vjàng laqyà shvlá vl rvt íe. Vdè kv́mnøt lòng taq vjàng laqyà shvlá lòng gètvp bǿò kvt vsvng nemv̀r taq té yv́ng vnvme. Wervtnø Kristu vdòng taq nøngmaq vrv̄ngshì rà we, té rà we mvtú nø vjàng laqyà shvlá íe. Vshø̀m, cíngrál nøt, cíngrál nøt vl lòng nø shvla lòng nvng màshvla lòng tvgaq sháò nøt íe, rvwv̄n sháò nøt íe. Kristu svng shá lún weí jejú nvng mòngzø̀l lòng lú nìe. Jejú nvng mòngzø̀l lòng nøngmaq taq vl kvt wa, Yesu Kristu vdòng taq wàì dv́ngte pv̀n vrv̀m kø̀mzøp we shá lú nìe. Vrá nø lvpat taq yvk we, lúnshì we, angpv̀npv̀n vhǿmshì daq dvgvp shanshér kàru taq gvray nøt nvng gvray gvcvt kadø í we cíngrál lún we vsvng wegǿ svng wàe. Yalòng taq nø rvcv́ngcè tiq gǿ nvng tiq gǿ nø màbú ngì. Gvray mòngkà kadv́ngte bále wa lòng taq vnvnge. Gvray nøt svng cíngrál lúnlv́m lòng nø wegǿ nø wegǿ svng shanshér pvlacèí kadø dvtan nìnø wedø ku taq shá lúnshì we cíngrál nøt tiq pv̀n íe. Wervtnø cíngrál nøt wa we yalòng gø Kristu Yesu vdòng taq nøngmaqò pvlàcè lvpat vrv̄ngshì rà we, té rà we mvtú tiq lòng í daqe. Vbì vdè góng svng øp dv́ngshì we nøt, vdè góng svng øp dv́ngshì lòng nø pvlàcè taq gong we angshí tiq pv̀n íe. Galati pungwà tut nícé níciq kèní vnícé shø̀mciq taq gø dvta nòe. Svnglií laqyà kaq dvshí dá ngò lòng íe. Mvyv̄n mvlá we, dvgùng láshì we, nøt dvgoq we, mvwv́mshì we, dvchap we nøt yarì kaq svng dvshí nguq nò we nø vdè góng svng øp dv́ngshì lòng íe. Pvlàcè taq té tǿng we laqyà tiq pv̀n íe. Wervt vnvm vchvng rìé, Kristu vdòng té rà we laqyà rì nø tiq dvshaqí vrv̄ng mvngutshì, tiqni mèpvng tiqni vrv̄ngshì rà we rvcv́ngcè laqyà, pvlàcè laqyà rì íe. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq, pàmvrà.